Welcome to YouTube channel Ikan Salon Pagar Alam. Kalau tanah ni jagung, kalau tanah ni duri, sekitar 8 lebih. Satu buah yang lagi, satu buah. Itu, ujung tu. Sini. Itu. Kau mari, pala itu mari. Hah? Itu. Abang, abang. Kami, kami. Oh, ada kena dunia. Kami itu kami. Ini, oh, kami ni. Oh, laki manggil diri. Lihat Alex. Mantap. Kecil ni. Jangan malah tu, dengan Pak RT ni lah, cepat. Kamu ni kena. Aku dewa ni. Titik itu. Cilingon itu. Ini pun sadar dia. Ini pun luput. Ini pun luput. Okey, kan? Oh, balik lagi ini. Bang, ada serbu lagi. Kamu ngerti ni apa kita naik? Hah? Oh, itu ada dah. Oh, itu. Oh, iya, cukup dia. Hah? Cukup. Ini setoran, aduh. Dia berduit, dia berduit, dia dah lapar. Aku serbu, kan? Oh, cuma dia apa? Syarat serbu itu jumpa sak kaki. Amalak keluar dengan serbu. Oh, yang mau keluar dengan tu lemak, oh ya, serbu. Jadi kalau kamu adi dia makan, kalau makan daging. Dapat kalau ada cakap-cakap. Tiga serbu dah. Masuk semua dia terbingung. Dia terbingung. Kamu makan kambing tidak? Kalau tidak, banyak pantang. Di sana lengkap, aku terti ke apa? Oh, diskotik kamu di sana, kamu keluar. Berarti sini pantangan makan kambing, kalau dia nggak makan, makan lah. Mati cik serbu, dia kapok mati. Oh, dia kapok. Aku datang, pernah makan kambing. Kan nak kayak gini, ya. Kamera ni. Hai. Anu, kubis. Pau gigi kau kedikit, kedikit tu pau dikit. Anu kan, semakin kedikit. Kerja pagi gigi. Woi, anu ni. Nah. Nah. Makan kedikit. Oh, ini ketuanya katanya sadar. Kan cakap dah. Bayar lagi nasi goreng ke pos. Masih seruput, ada makan air. Ada di kampung tua sungai, ada labuan, kita di bawah kalau ada. Ada kampung tua. Hai, goreng. Goreng keripik. Oi, Ham. Kak. Nah, ini masuk TV. Hei, Ham, kakang ni. Mang anak kata, mang dalek, atau di pangkalan sini pada. Kalau dia kata, buku gaji. Gaji kalau buku. Itu gaji urung gitu. Itu kelasnya kawan. Hah? Kan anak mi. Anak mi. Itu cakap sudok tu. Oh, biar pun ya. Ini senang enam ini itu, ai. Turun kalau kamu. Orang tanah di Bandar itulah. Kalau aku tu main luar, aku tanah, aku tanah. Hah? Pulang pun ke sini. Lega-lega ke tanah lagi. Tahu. Bukan situ, bukan. Dulu, dalam dulu. Mana kena lu, kena sini. Aja dah gagal dia. Dah, dah. Dah, dah. Dah, ya. Hujan tadi. Dalam betul, banyak orang kepada kamu tadi. Oh, asal lain. Tapi dalam jauh lama. Lalu buka banian, buka lele. Itu dua ada ya, sini tiga ikut sedepannya, ya, ya, rumah challenge itu. Bukan daripada kaos. Hai, kan sendirian, lagi rombongan lagi. Oh, mau keluar, mau lihat apa? Kan sudah? Lagi ke semua. Paling. Anu tukang parkir, noi. Ini. Di dalam tadi. Bawa, bawa. Ayo bagi lah, Bang. Bagi, ya. Dua keping tadi. Betul, dua. Masih di situ. Ambil. Entah. Ayo, bawa bagi, ayo bagi, ayo. Ada yang di. Ada, ada. Ada, main tadi. Ada jaya. Aduh, bagi, bawa lagi. Ini ya. Ya, di dalam itu lebih taruh. Ini, ada lagi, ada lagi. Itu kan? Kinan kupinya saja, oh, korek itu, Cak. Apaan kinan? Ya. Lah, kumis-kumis putih. Orang mana? Sama-sama, oke, kita. Ini, cepat, cepat, cepat. Lalu. Iya. Oke, kita dari dia. Itu laut. Itu kalau ale kan diumumkannya. Itu wakalan saja. Ayo, ini. Oh iya, itu kan itu tuh. Sekarang yang gampang diingatkan ini. Laju ke, Kak. Awak baik ni nak jadi, eh? Awak. Cik, pisau, Cik. Kamu pisau. Malam lah muju, mana ya? Oh, mana ni? Anu, tinggal dia. Hei. Kamu gawi aku. Kamu gawi aku. Oi. Galak ni, kamu tinggal dia aku. Non, Sultan. Jadi langsung liwat. Iya, awak. Iya. Itu. Mana yang mau lihat? Oi, Lan, Lan, di dalam gerasi be. Dalam gerasi itu masuk. Keluar lah, Lan, Lan. Hei, mana yang belum balik patah? 75. Den, Den, angkat dulu. Di kuda ya. Sini apa? Ini. Allah. Itu dua. Waalaikumsalam, ya. Masak, ya? Bilang minum, ya. Pulang pagi, eh? Ini, ada ini. Au, au, kita lagi. Balik pula yuk, eh. Au. Kita nyemburung. Au, kita nyemburung, au. Ini masih. Ini masih. Kita masalah minum, ya? Oh, masuk. Hanya tige beranak lah, ai. Au, minta tige. Hai. Masuk, ya. Balik mulai. Karyawan. Nah, masuk ke dalam. Masuk ke lah. Berarti belum ngambil, Aisyah. Ini kiriman bini Suryadi, kiriman Kang Ujang. Ini ingat, guys. Ini dari Kang Ujang, guys. Masuk lagi. Yang ambil, yang ambil. Asal lagi lah. Asal lagi yang mau. Asal lagi. Rembulan bersinar mati, kembali kembali. Rembulan bersinar lagi. Ya, Lek. Laju, laju, laju. Au, eh. Laju, eh. Kami ni mulai sabor. Hah? Pasoi. Ulang lagi. Au. Kursi kayu pula, satu. Au, kursi pula. Au. Jauh situ. Kebalik. Hah? Jauh, ulang lagi. Lek, ulang lagi muka situ. Hilang tadi. Pilih aja. Ya, dia dapat dong, eh? Ayo. Hilang tadi. Ada. Ada sedang dalam tadi. Apa lagi, Sa? Ada, ini nggak, anu, mana yang mana ini? Apa? Kalau beli tu, masak ya? Hanya ingat kai, ingat kai. Mana tak pergi? Masalah. Jadi ni. Mana balik? Ada, pindah. Aku kebalik lagi deh. Ulang lagi. Kenapa dia balik lagi? Wah, ini tu. Wow. Ulang lagi. Anang barengan aja, enak. Malam ya, iya. Au, ada sekolah di belakang, sekolah SD. Kita minta banyak rezeki ya. Ulang, ai. Masuk, masuk. Aku tak ada cukup sendal. Anu, tak tahu, au. Masuk, masuk. Masuk.